Binoojiinyag, mii maaba Barbara Nolan. Aanii binoojiinyag. Aaniish naa ge giinwaa? Nishin. Enh, mii go ge nii nishin. Maaba nongo ndibaajmaa makwa. Ngoding gii-yaa maaba makwa. Oodi megwe-mtigwaaki bbaa-yaa. Gchi-gizheb. Maaba pii giizis bi-zaagewe. Mii ge maaba oodi bbaa-yaa. Aapji go naa bbaa-gchi-bmose. Mii zhe gii-naaniibwid. Gii-naaniibwi maaba makwa. Mii dash ge ekdod, "Oo, aa sa gwetaani-gnaajwan maampii megwe-mtigwaaki," kida ge maaba makwa. Mii dash ge enendang. Nendam ge maaba makwa. "Haa, geget sa naa gegoo ndaa-gii-zhichge. Geget sa naa ndaa-gii-shange," kida ge maaba makwa. Nendam go naa. Mii dash ge waa-zhichged wa. Mii ge wi gii-zhiitaa. "Nga-shange. Nga-shamaag nwiijkiwenyag kina maampii megwe-mtigwaakiing eyaajig," kida ge maaba makwa. Mii sa ge gii-ndamaad bneshiinsan. "Bneshiinsag, maajaag." Zhiwi oodi bneshiinsag gii-bi-bmisewaad ge maaba yaad. Mii ge maaba enaad niwen bneshiinsan, "Bneshiinsag, daga bbaa-swe'aajmog kina ngoji maampii mtigwaakiing," kida ge maaba. "Bbaa-wiindmawig nwiijkiwenyag wii-bi-zhaawaad maampii ngo-name-giizhgak." Mii dash ge maaba gii-wiindmawaad niwen wii-bi-zhaanid maampii kina niwen wiijkiwenyan megwe-mtigwaaki eyaanjin, wii-bi-wiisniwaad pii makwa shanged. Mii sa ge go bneshiinsag gii-maajiibzowaad. Bbaa-swe'aajmowag ge. Kina wiya gii-ndamgaaza wii-zhaad oodi makwa endaad wii-wiisniwaad. Mii sa ge maaba makwa gii-maajtaad, gii-maajii-zhiitaad. Oo, oodi ge ziibi bemjiwang. Ziibiing oodi, mii ge maaba oodi gii-o-giigoonke. Gii-o-giigoonke maaba oodi. Mii ge wedi gii-gndaabiigninjiinid nbiing. Taa mii ge gii-debnaad giigoonyan. Mii ge zhe gii-saad besho oodi yaad. Wii-mnozwaan dash maaba niwen giigoonyan. Mii ge go miinwaa oodi gii-giigoonked. Mii ge go miinwaa oodi gii-gndaabiigninjiinid. Taa mii ge miinwaa bezhig gii-debnaad niwen giigoonyan. Mii ge go zhiwe neyaab gii-saad. Gii-saad oodi. Aa, geyaabi, geyaabi bezhig, nendam ge. Mii sa dii miinwaa oodi ziibiing gii-zhaad. Mii go naa gaa-zhichged wa. Mii oodi gii-gndaabiigninjiinid oodi, mii ge miinwaa bezhig giigoonyan gii-debnaad. Aapji mskwadoone. Mii sa neyaab gii-bgidnaad. Wii-mnozwaan dash niwen maaba giigoonyan. Nooj gegoo maaba gii-zhichge, wii-naadid oodi miijim etenig. Niwen ge gii-naanaan mdaamnan. Mdaamnaaboo ge wii-zhitood. Miinwaa piniin gii-naanaan. Miinwaa gii-bbaa-deminke. Miinwaa mskomnan ge gii-o-naanaan. Kina go wi waa-shanged. Aa taa, aapji ge maaba gii-jaanmitaa. Mii sa dii gchi-doopwin gii-zhitoogbane. Gchi-doopwin, aapji go gnwaamgad wi doopwin. Mii dash zhe gii-zhisdood maanda miijim gaa-mnozang. Weweni gii-zhisdoon zhe miijim. Ntam ge zhe gii-toon mdaamnaaboo. Mii ge zhe gii-tood mdaamnaaboo. Mii miinwaa giigoonyan gii-saad gaa-mnozwaajin. Weweni ge zhe gii-saan niwi. Wiiyaas ge gii-tood. Ge wi go naa wiiyaas gaa-mnozang. Niibna ge go gii-tood. Miinan, mskomnag, deminan ge. Kina go waashkbang gii-zhitood. Ahaaw, mii sa ge gii-giizhiitaad. Mii dash go e-pii. Mii zhaazhi go ngo-name-giizhgak aawang. Zhiitaa maaba. Mii sa ge Gii-bi-dgoshnoog gonda wesiinyag. Yaa ge ntam gii-bi-biindge mooz. Mooz ge bi-zaagewe. Mooz gii-biidaasmose ge. Aanii niijkenh, kida giiyenh. Aanii, kida giiyenh maaba mkwa. Biindgen, boozhoo. Ahaa, mii giiyenh maaba mooz gii-bi-biindge. Mii dash maanda giiyenh miijim aapji giiyenh mnomaate. Mii sa wodi gii-oo-nmadbid iidig. Gii-wenaakdabi. Aapji giiyenh niibna wesiinyag biidaasmosewag. Mii giiyenh miinwaa waagosh ge gii-bi-biindge. Waagosh ge gii-bi-biindge, maaba waagosh. Aanii, kida giiyenh. Nbi-wiisin. Oo, aanii waagosh, dinaan giiyenh maaba mkwa niwin waagshan. Ahaa, bi-biindgen gegii, dinaan giiyenh. Mii-sh go ge maaba naasaap gaa-zhichged. Bmosed zhe maanda doopwin temgak. Esnaa mnomaagwad, kida giiyenh. Mii gewii wodi gii-oo-nmadbid. Ahaa, yaabi go aanind biindgewag. Yaa ge gii-biidoode, mik. Amik ge gii-biidoode. Bi-wiisni ge. Aapji go iidig daabaadaan gewii zowaanak maanda. Giiyenh gii-bi-dgoshin. Aanii, kida giiyenh maaba. Aa, gchi-nendam maaba mkwa. Oo mik, dinaan giiyenh, esnaa nishin gii-bi-dgoshnan gegii, dinaan giiyenh maaba mkwa niwi. Ahaa, oo-nmadbin gegii wodi, oo-wiidbam bezhig gwiijkiwenh. Mii sa giiyenh ge maaba. Mii-sh go wodi gaa-zhichged maaba naasaap ge aanind gaa-zhichged. Biijmaandaan giiyenh. Mii wodi gii-ni-zhaad, gii-oo-nmadbi ge. Ahaa, wiiba ge wa, naa ge zhe gii-biidaasmose wa naa ma'iingan. Mii sa ge wodi ge gii-bi-biindged maaba ma'iingan. Aanii, kida giiyenh maaba ma'iingan. Wenesh naa eteg ge-miijyaambaa? kida giiyenh. Oo, baatiinad miijim. Gaawii go mshi gmaajtaasiimi. Aabdek baamaa pii giizhiitaayin, kida giiyenh. Nahaaw, kida giiyenh. Haa, oo-nmadbin. Miigwech gii-bi-zhaayin gegii. Mii sa giiyenh maaba gii-ni-zhaad iidig wodi, gii-oo-nmadbi ge. Ahaa, yaabi go aanind baatiinwag wesiinyag gaa-bi-dgoshnajig. Yaa-sh wodi shkwaach gii-bi-dgoshin gechi-gnwaabiigwed bneshiinh, jijaak. Gii-bi-zaagewe ge wodi maaba jijaak. Aanii, kida giiyenh. Aanii, kida giiyenh maaba mkwa, dinaan niwin jijaakwan. Miigwech sa naa gii-bi-dgoshnan gegii, dinaan giiyenh. Aabdek sa naa, kida giiyenh maaba. Nbi-nda-wiisin genii. Aa, chi-miigwech gii-bi-zhaayin, dinaan giiyenh niwi. Mii sa maaba iidig wodi ge gii-ni-zhaad. Nmadbin gegii, aapji go baatiinad miijim, kida giiyenh maaba mkwa. Mii sa ge maaba gii-bi-biindgegaadesed. Mii dash go ge gaa-zhichged, ni-gojmaanjge giiyenh. Esnaa mnomaagwad, kida giiyenh maaba jijaak. Gyaabi dash ge wiya gii-bi-biindge wodi. Washme go gaachiinyi bneshiinh. Oo, bi-biindgen gegii, dinaan giiyenh. Mii dash maaba yaa, maang. Maang ge gii-bi-dgoshing. Mii bezhig maaba naa. Nengaaj ni-bmosed pii ge wii-nmadbid. Ahaa, kida giiyenh maaba. Miigwech gii-bi-dgoshnan gegii, maang, dinaan giiyenh. Oo-nmadbin gegii wodi. Mii sa giiyenh maaba gaa-zhichged iw. Oo, esnaa gwetaani-mnomaagwad, kida giiyenh maaba maang. Nahaaw, baabiichgen gegii, dinaan giiyenh. Ahaa, mii sa go kina ge gii-bi-zhaawaad iidig. Yaabi go aanind nooj gegoo ezhinaagzijig wesiinyag gii-bi-zhaawag. Mii-sh ge wiya gii-bi-biindgeoode, gnebig. Gnebig yaa gii-bi-biindgeoode. Ahaa, bi-nda-wiisni ge maaba gnebig. Ahaa, gegii wodi ni-oo-nmadbin, dinaan giiyenh gnebigoon. Mii sa iidig wodi gewii gii-ni-zhaad maaba gnebig. Ge go maaba gii-ni-gojmaanjge. Gegwa besha, dinaan ge'e maaba. Bekaa go oodi nmadbin gegii, dinaan ge'e. Mii sa maaba gewii go oodi gii-zhaad gii-o-nmadbid oodi. Mii sa iidig kina gwaya zhaazhi go gii-bi-biindge. Kina gaa-te nmadbiwag zhinda doopwining. Maaba doopwin waa-zhitood. Ahaa, dinaan sa ge, mii sa oodi gii-zhaad iidig. Maaba dash wiin maa, maaba mkwa. Nahaaw, nga-ke-nam'aa, kida ge'e. Mii sa iidig maanda gii-zhichged iidig. Aapji ge go naa gii-gchi-bgosendam weweni kina gegoo ji-ni-zhiwebak. Weweni kina gegoo ji-zhichged. Aa miigwech, miigwech gdinin kina gegoo maanda miijim gii-miizhyaang, kina gegoo. Aapji go maaba miigwechwendam mkwa. Mii dash iw gii-giizhiitaad iidig. Haa, miigwech, dinaan, miigwech, miigwech, miigwech. Ahaa, wiisnidaa, dinaan ge'e niw wiijkiwenyan. Mii sa iidig gii-bi-maajii-wiisniwaad, kina gwaya eyaad gii-wiisni. Aapji go naa gchi-wiisniwag. Mii dash naa gwaya iidig gii-ndawendmowaad. Aabiish naa wi mide? kidwag ge'e. Yaa, ninda ge maaba mko-mide. Bishgendaagwad mide. Tooyang miijming, kidwag ge'e wa. Aapji go naa maaba gii-wanendam maaba mkwa. Gaa wii go mide ngii-toosiin. Shtaahaa, haa bekaa, dinaan ge'e niwen, bekaa. Nga-ke-naadin, dinaan ge'e. Mii sa iidig naagaans bezhig gii-daapnang. Naagaans gii-naadid iidig. Mii maa ji-tood maanda, oodi dash gii-toon gojiing oodi shkode temgak. Kina gwaya maanda gojiing yaawaad. Oodi dash gojiing maa shkodeng. Mii ge maanda naagaans oodi maaba gii-tood. Mii dash oodi maaba gii-zhaad, maaba mkwa. Gii-zhaa oodi. Gii-o-naaniimi ge'e. Wiiyo, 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 ho wiiye, ho wiiye, kida ge'e wa giitaa maa oodi shkodeng. Oodi. Wiiyo, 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 ho wiiye, ho wiiye, maaba ge'e. Mii dash nonda maaba ninjiin. Aapji go maaba wiinna. Niibna mide temgad zha. Eshkam sa naa go oodi besha gii-zhinjiini go oodi. Wiiyo, wiiyo. Nonda ge go zidan oodi gmaapii gii-tood. Wiiyo, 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 ho wiiye. Naa sa ge maaba. Mii dash iidig gmaapii gii-daapnang. Niw oodi naagaansing gii-tood. Gaawii go sa naagaansing oodi. Mii zhe go oodi. Weweni. Mii zhe go oodi mide gii-ni-bi-temgak. Haa, gii-giizhiitaad. Mii oodi gii-bi-biindgebtood neyaab enji-wiisning. Mii ge maa ji-toowaad. Haa, maanda mide, dinaan ge'e. Mii dash oodi gaa-ndawendamwaad. Miigwech, kidwag ge'e wa. Haa sa ge maaba gchi-nendam maaba sa mkwa. Mii dash iidig gaa-zhiwebak iidig. Zhaazhi kina wiya gii-giizhiitaa. Gii-giizhiitaa wiisni. Mii zhe iidig ni-maamaajaad. Haa, gchi-miigwech mkwa, gchi-miigwech, dinaan ge'e gonda niw wiijkiwenyan. Mii sa iidig kina wiya gii-ni-maajaad. Aapji go naa maaba gchi-nendam, aapji go naa miigwechwendam weweni kina gegoo gii-zhiwebak. Maaba sa gaa-nji-shanged. Mii wi gaa-zhi-dbaatang. Nahaaw. Gchi-miigwech, giishpin miinwaa bishgendman, miinwaa ga-naadmaagoo. Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg nonda mzinaateschigaansan ezhitoowaad. Miigwech gdigoo.